Dah, begini, Lisa. Ada yang anu ini kayaknya ini, cinta terpendam. Mau ndak? Mau ka kalau begitu. Makanya jangko banyak bertanya. Iya. Pokoknya harus ko sukses besok, nah. Bah, gampang mi itu, di belakang pi diatur ki. Ini mo dulu e. Sudah ko pakai parfum? Wah, gambar aja. Ai. Sana gambar anu. Apa minyakku, minyak kiti-kiti. Takbangka peuk mena curang hati. Dek Lisa, bolehkah saya menciummu? Mati macam. Kabur masa kan. Sama mau berdua pulang. Tunggu, tunggu. Capek sekali ka e. Istirahat dulu deh. Apa? Minum es. Sini kalau pade. Sini pergi dulu deh. Capek sekali ka. Ah, udah. Minum dulu deh. Betul, betul. Woi, itu mami itu air minum, nah. Kau na pusing. Ndak ada mi uang kubawa itu, nah. Woi, ndak ada mi uang itu, nah. Pelan-pelan ko. Jangko habisi. Iya, Rumi. Ka haus sekali. Woi, Lebu. Apa? Kenapa na ada ko di sana? Begini. Ya. Itu I Bunga tadi malam teleponga. Baru? Na bilang ada proyekna bedeng. Proyek apa? Audisi prank. Oh. Audisi anu, TV. TV? Iya. Baru? Acara TV, audisi. Baru kenapa ndak bawa ko uang? 10.000 ji na kasih, na bilang laptop pi bedeng proyek ka, baru na kasih ka sisana. Ah, betul-betul I Bunga. Hah? Kenapa bisa kau ada di situ? Saya, I Bunga na atur ka ketemuan sama Lisa, teman SMP-ku. Iya. Ah, kalau begini masalahnya, hampir ka tetanus. Kenapa na tetanus? Ih, seandainya ku cipok ko. Ih, saya hampir kambang-kambang mukaku, ka'de mu cipok ka. Ih, itu punya masalah. Ih. Begini pade, ndak mau ma sama Lisa. Ndak mau ma sama Lisa. Kenapa? Ah, biar mi sama anu mo. Sama siapa pade? Sama Anti atau Indri atau Dewi. Banyak kamma? Beda kelas ji dulu. Oh, beda kelas ji. Atau biar mi Heru mo, Heru mo, ayo mi Heru. Heru mo. Bahaya mi itu. Hah? Mau ka menghindar deh. Masa mau sama laki-laki? Herunnisa. Oh. Ayo mi, aduh, capekku. Laparku mo lagi. Iya, iya. Sebentar mi, sampai mi di rumah baru kubelikan ko nasi kuning. Ayo mi, adede. Jenggo, pelan-pelan ko e. Cepat sekali, ka lapar ma. Cepat ko e, lapar. Edede. Saya juga. Ih, motornya Bunga. Ada lagi kuncina? Iyo, berarti di dalam. Putih sahane dalam makan e. Iyo. Oh, ada. Ayo. Baru pergi beli nasi kuning. Iya, iya. Cepat ko, cepat ko, cepat ko. 10.000. Oh, panasna. Lapar-laparku. Oi. Oi, Jenggo. Ada ma. Ada mako? Bah. Cepat mako e. Lapar sekali ma. Apa sudah nu beli kah? Ada nasi kuning ini. Oh, iya. Wah. Di mana ko sudah beli? Situ. Aduh, lapar. Kerupukna. Mana sendokna? Ndak ada sendokna kah? Iya, mana? Oh, itu di belakang ada sendok. Mana sendok? Ada sendok di belakang situ. Kau, bukan sendok ini. Ada itu situ. Ini. Jangan mo pakai sendok. Edede. Sekop ini kau. Pakai anu, pakai tangan mo. Cuci tangan dulu, cuci tangan dulu. Lapar, lapar, lapar. Bismillah. Bismillah. Iya, cipuru'ku lagi. Masa na pa'jappa ki? Orang pernah lari lagi uang-uang ta. Bismillah. Enakna. Pedisna. Ndak pedis kau? Ndak, enak ya. Kalau bu ini. Enak sekali. Nah, ini kelompok lah. Edede. Kau bilang? Ndak bisa kasih. Ndak ada tuh makan baru langsung. Pedisnya. Pedis. Ada. Enak ya? Biar makan ko. Na panas mi ini. Eh, I Bunga. Hah? Jangan peperintah ya. Biarkan sai. Masih mau, siapa suruh kerjai ka? Ada apa, ke mana? Jangko ribut. Iya, iya, iya. Ada ambil ki motorku. Masa? Di mana? Ndak bisa. Astaga. Ini kalau lupa dulu sih. Apa pale di sini motorku e? Tega mentong ko kau berdua. Kau yang tega. Siapa suruh kerjai ki? Aduh. Lisa bede. Baru kita juga jalan ke dalam. Jalan kaki, jauh ta jalan kaki ini kau. Aduh, tega sekali kau berdua. Weh, satu sama mi kita. Iyo pale, seri mi, seri mi. Aman mi toh? Seri mi toh? Saya punya ini pale, mau ini. Jangko e. Ini masih ini, weh, lapar sekali ka. Nah, makan mi pade. Kau ya. Eh, na ambil ki telurku. Mana lagi orang ambil mentong ini? Itu, ndak bisa ki na lihat bahagia. Edede. Kenapa pedis sekali ini? Perasaannu ji itu. Mana ada pedis? Serius ka. Pedis ki, Ben? Tidak. Udah mi deh. Oh, minum dulu, minum dulu lah. Ndak ada. Tidak, astaga, lupa ka beli air minum. Ndak beli ko? Edede. Pedis sekali. Makan mi, ya. Lapar ko toh. Makan mi. Habisi, habisi. Ndak baik tidak dihabisi makanan. Mubazir ki, Jenggo, di. Mubazir. Habis, coba habis. Habis ya? Duduk baik-baik. Ndak baik ya? Perasaannu ji itu pedis. Makan mi, makan mi. Udah makan deh, santai ta? Ada. Kenapa ko, Bunga? Aduh, kayak sakit perutku. Ke toilet ka dulu deh. Bah, bah, bah. Kenapa itu? Sakit perutna. Hah? Sakit perutna. Mencret ki. Oh, mencret? Iyo. Masih mau, biar sai. Iyo, itu tadi na makan. Pedis-pedis. Iyo, itu tadi yang pedis. Biar, biar, biar. Eh, Jenggo, Jenggo. Weh, lamana I Bunga di WC ya? Iyo, di. Iyo, nanti kenapa-kenapa ya. Pergi lihat ya. Ayo pade. Pergi lihat. Pergi lihat. Cepat ko, Jenggo. Di mana kah? Situ kah? Iyo. Mencret ki. Mencret ki itu kan? Iyo, iyo. Mana? Bapak. Jangko ribut. Iya, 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 iya. Tunggu sini. Cepat ko, cepat ko, cepat ko. Jangko ribut. Jangko ribut. Cepat ko, cepat ko. Lari ko, lari ko, lari ko. Cepat ko. Eh, mana celanaku ini? Eh, siapa ambil ki ini? Edede. Edede, siapa ini?